ایا مَنہ، آز گوٚوُے ژےٚ بیٛاکھ دۄہ، کَتھ تہِ گٔے، دۄہ گژھی ژےٚ آسُن۔ مَنٲے دۄہ کٔرۍ تَو کینٛہہ، مگر دۄہ گژھِ آسُن۔ لیٹ اَس سیلیبریٹ۔ چلو، آز چھُے وۄنۍ پَنُنُے دۄہ، ژےٚ خوشی ہُنٛد دۄہ۔ گۄڈٕ چھَس بہٕ دَپان، ژےٚ کۄس خوشی؟ ایا، یہِ گٔیا خوشی؟ گوٚژھُکھ وٕچھُن خوشی سٲنِس زمانَس منٛز، زیادگی کیٛاہ، عزت کیٛاہ، پَزر کیٛاہ وَنہٕ، تَتھ پٮ۪ٹھ خوشی کیٛاہ۔ أسۍ ٲسۍ دِلہٕ سۭتۍ خۄش آسان۔ تۄہہِ چھُو آز پرٛٮ۪تھ کانٛہہ فیسلٹی، رۄپیہِ کیٛاہ، مکان کیٛاہ، زٔمیٖن کیٛاہ، پَلو پوشاک کیٛاہ، گاڑِ کیٛاہ، وۄتھُن بِہُن کیٛاہ، کھٮ۪ن چٮ۪ن کیٛاہ، پرٛٮ۪تھ کانٛہہ چیٖز، مگر خوشی چھَنہٕ کِہیٖنۍ۔ ایا، اَسہِ اوس آسان سیوٚد سادٕ زِندگی، أسۍ ٲسۍ پَنُن ہاکھ بَتَے کھٮ۪وان، مگر خوشی کیٛاہ، تسلا کیٛاہ۔ آز چھُنہٕ تۄہہِ تسلٕے، بہٕ ژٕ وَنَکھ تۄہہِ دۄہ مَناوَکھ تہٕ مَناوَکھ کیٛاہ؟ گۄڈٕ چھُنہٕ مےٚ تَران فِکرِ، مَنہ، لُکھ کَتھ بَڑٮ۪ن بَڑٮ۪ن کارَن دوران پَتہٕ، تِمَن منٛز خوشی ژَن۔ ایا، خوشی یا چھِ لۄکٹٮ۪ن لۄکٹٮ۪ن چیٖزَن منٛز، کٲنٛسہِ مدد کَرُن، کٲنٛسہِ ہُنٛد دِل بجاونُن، کانٛہہ اَسناوُن تہٕ گِنٛدناوُن، کٲنٛسہِ ہٕنٛدِس بُتھِس پٮ۪ٹھ مُسکُراہٹ اَنٕنۍ، یِم گٔے کامہِ۔ اَتھ چھُ خۄدا رٲضۍ۔ مَنہ، ژٕ کر کوٗشِش، پانہٕ زَن روٗدُکھ نہٕ ژٕ زِندگی منٛز خۄش، مگر ژٕ اگر کوٗشِش کَرَکھ، بیٛاکھ ما ہیٚکہِ چانہِ سۭتۍ کانٛہہ خوشیا لٔبِتھ؟ تَتھ منٛز چھِ الگ خوشی۔ جسٹ ٹرٛاے اِٹ، مَنہ، پَتہٕ ؤنۍ زِ مےٚ۔ گوٚژھُکھ وٕچھُن چون سُہ جنت گار بٔڈۍ بَب، پَنٕنۍ زِندگی کٔر تٔمۍ نِچھاوَر۔ مقصد اوس تٔمِس یِہوٚے باقیَن اَسناوُن، گِنٛدناوُن۔ سُہ اوس آسان مَحلہٕ پَتہٕ مَحلہٕ آسان پھیران، کَران ٹُک ٹُک دروازٕ، یَپٲرۍ حظ، بَتہ وَتہ کہِ وۄنۍ جوکٹہٕ آسان ماران کینٛہہ۔ تِکیٛاہ سُہ اوس دَپان، ہمساے گٔژھۍ خۄش روزٕنۍ، یِم سٲری لُکھ گٔژھۍ خۄش روزٕنۍ۔ حالانکہِ تٔمۍ سٕنٛز شکل وٕچھِتھ اوس مُلکَس جہانَس غم پٮ۪وان، مگر باقیَن کیُتھ اوس تٔمِس دِل سٮ۪ٹھاہ صاف۔ سُہ اوس دَپان، سٲری گٔژھۍ خۄش روزٕنۍ۔ مَنہ، قٕصہٕ تٔمۍ سٕنٛدۍ واقعہ کۭتیٛاہ وَنَے، دِلیری، بہادُری، دٲنِش بھٲے، یَکلا ؤزیٖری، خوشی تٔمِس ٲس گژھان۔ اَتھ خوشی پٮ۪ٹھ پیٚو مےٚ مَنہ اَکہِ دۄہ یاد، ییٚمِس ہمسایَس گٔے پنٛنہِ خانٛدارنہِ سۭتۍ لَڑٲے۔ ہے دَپالہِ مَزَرٕے، مَنہ، أتھۍ منٛز ؤژھ خانٛدارِنۍ تہٕ ژٔج۔ مَنہ، زیٹھے لَڑٲے یِژھ، تنازٕ گوٚو پانہٕ ؤنۍ یُتھ، کَتھ وٲژ ژھٮ۪نَس پٮ۪ٹھ۔ ہمساے آو صُبحٲے، دوٚپُن چٲنِس جنت گار بٔڈِس، "اَسہِ سا کوٚر صحیح، اَسہِ ہسا کوٚرُے ژھٮ۪ن۔" مَنہ، منٛزٕ گوٚو ہفتہٕ کھنٛڈ، چون بٔڈۍ بَب دوٚپ، یہِ اوس صُبحٲے پوٚتُس تھانَس پٮ۪ٹھ۔ أمۍ ووٚن تھاندارَس، "نہ، بہٕ حظ لَگَے بَلاے، بہٕ حظ بیٚہمَے کھۄرن، ہے ژٕ کَر تہٕ حظ کینٛہہ، أمِس مہ حظ دِ ژھٮ۪ن گژھنہٕ، یہِ خانٛدارِنۍ اَنُن حظ أمِس واپَس۔" تھاندارَس توٚر فِکرِ، "ہو وٕچھ، ہا یہِ گوٚو ہمساے آسُن، أتھۍ درد کیٛاہ چھُ أمِس۔ یہِ چھُنہٕ یَژھان کُنہِ حالتَس منٛز یہِ گَرٕ گوٚژھ خراب گژھُن۔" دوٚپنَس، "ہے، کینٛہہ چھُنہٕ پَرواے، أسۍ کَرو حتُل اِمکان کوٗشِش، پَرواے چھُنہٕ۔ وۄنۍ یِمَن دۄن چھُ بٲژَن لَڑٲے، اَتھ کیٛاہ کَرو أسۍ؟ یِمو چھُ کوٚرمُت فٲصلہٕ، ژٕ روز خۄش، پَرواے چھُنہٕ۔" ہے سُہ چون بٔڈۍ دوٗر، اَسہِ نِش نفر، جواب ہِش نفر، تٔمۍ سٕنٛدۍ سوالٕے چھِ آسان الگ، جواب تٔمۍ سٕنٛدۍ الگ۔ تٔمِس ٲسۍ کُنہِ وِزِ کَنہِ دٮ۪ماغ منٛز لالی پاپَر، چُپ لالی پاپَر۔ چون بٔڈۍ بَب ووتُس یورٕ کَمہِ تانۍ آیہِ، دوٚپنَس، "جِناب، تَوَے چھُم مُصیٖبت آمُت، یَنہٕ تٔمِس خانٛدارِنۍ گَرِ ژٔج، ہمساے چھُ آسان دۄہَس راتَس ناچ نغمہٕ گرٕ، سُہ چھُ خۄش۔ یہِ گژھِ نہٕ مےٚ برداش کینٛہہ۔" 90.5 ریڈ F M۔ بجاتے رہو۔